Tout moun, bèl bonjou. Jòdi jédi 3 out 2023, nou adan lèson niméwo 6 la, nou près bout, anlè papyé-la. Mistè a Lévanjil-la, sé tit a tout simenn-la. É pou jòdi jédi, ka nou kay vwè? Glwaw-la adan Légliz-la é adan Jézi Kris. Sé sa menm, wi, glwaw-la adan Légliz-la é adan Jézi Kris. Ki ou Pòl, ki ou Pyè, kèlkanswa prénon a'w, nou ka pran'y ansanm, pasaj-la kè nou gadé adan lèspri an nou, adan Éfézyen 3, vèsé 20 é 21 la. Poulòs, pou sila ki pé fè, pa pisans-la ki ka aji andidan an nou, onlo pasé tou sa kè nou ka mandé, ouben sa kè nou tini an lidé an nou, sé pou'y glwaw-la adan Légliz-la é adan Jézi Kris, pou tout sé jénérasyon-la, pou sé syèk tan-la pasé sé syèk tan-la, sé sa menm. Nou pa chanjé, sa pé chanjé, nou ka priyé Papa. Papa, mèsi anpil dè ouvè konprinèt an nou é dè fè nou konprann nèt sa ou tini a di nou. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Pòl ka fin épi sa kè i té tini a di nou si lapriyè-la, pa sa yo ka rélé on doksoloji, on déklarasyon ki kout, adan on èstil a bèl pawòl maké pou louwanjé Bondyé. Sé sa, on doksoloji. Mé poukisa kè'y ka louwé Bondyé? É pasaj-la pou nou li la, a pa dòt ki pasaj-la pou nou sa gadé adan lèspri an nou, Éfézyen 3 la, vèsé 20 é 21 la. Alòs, ka nou pé di si sa? Pòl i ka soulinyé sa, sé lapriyè a'y la pou séla ki ka kwè la an Bondyé, adan Éfézyen 3, vèsé 14 a 19. Mé konyéla, i ka fè on lapriyè san pasé pa kat chimen é ki tini pwisans abò. Doksoloji a Pòl ka fè kè dé kèsyon ka vin fè nou réfléchi. An prèmyé, nou pé di kè, èskè sa kè nou sòti li la, sa ka mèt Légliz-la a on nivo, on wotè, la pou i pa alé, ka mété'y a menm nivo-la ki Kris? Adan sa kè i ka di la, adan pawòl-la sa, ki pa dòt ki, sé pou'y glwaw-la adan Légliz-la é adan Jézi Kris, adan Éfézyen 3 la, vèsé 21 la. Alòs kè Pòl ka chèché a sav on bon ti bwen si Légliz-la adan Éfézyen, sa ki klè, sé kè Kris, sé'y ki Sovè a Légliz-la, paskè sé Kris ki ka rété adan kè a séla ki ka kwè la, Éfézyen 3, vèsé 17. Adan doksoloji a li, Pòl ka lwanjé Bondyé pou sali-la kè'y ka pòté pou Légliz-la pa Jézi Kris. An dé, fraz-la sa, pou tout sé jénérasyon-la é pou toujou, adan Éfézyen 3, vèsé 21 la toujou, èskè sa ka palé dè on divini si latè-la ki pa tini lafen pou Légliz-la, èvè viré a Kris ki arèsté pou on moman? Monchè, Éfézyen ka manifèsté on rété solid ka atann adan sa ki pou divini. Nou pé pran ka-la sa adan Éfézyen 4, vèsé ki ka di, ka pòté zyé a'w si jou a rédanmsyon-la. Anplis di sa, séla ki ka kwè la ké konnèt manman, manman pwisans a Jézi Kris ki ka gouvèné la é ki pa tini bòn, é sa pou latè-la ki pou vini la, Éfézyen 1, vèsé 21 la. Doksoloji a Pòl fò nou li konsi i té ka voyé glwaw monté pou pwisans-la ki pa tini lafen a Kris, é sa an favè a séla ki ka kwè la. Si nou ka wouvin si sa kè Pòl, adan dézyèm dévlopman a'y, té ka di si lapriyè-la, adan Éfézyen 3, vèsé 14 jis vèsé 21 la, mé vwè osi Éfézyen 1, vèsé 15 jis a vèsé 23 la, nou ka vwè kè Pòl i ka touvé fòs adan pòté kosmik-la dè jan kè Papa-la ka okipé'y dè nou. Éfézyen 3, vèsé 14 é 15 la. I ka touvé fòs adan lifèt kè Sentèspri-la i toujou la. Wi, sé toutswit i dispo. Éfézyen 3 vèsé 16. I ka touvé fòs adan lifèt kè nou asosyé évè Kris li menm. Éfézyen 3 vèsé 17. I ka touvé fòs adan lifèt kè lanmou a Kris pa limité é kè ou pé pa miziré sa. Éfézyen 3 vèsé 18 é 19. É nou, é vou, ès zòt pa touvé fòs osi adan sa? Tèlman kè sa vré, i ka imajiné kè sila ki ka kwè an Bondyé, kè yo plen dè tou sa kè Bondyé tini abò. Éfézyen 3 vèsé 19. É kè i ka rann li onè pou sé réyalité èspirityèl-la sa, ka louwanjé-y, tèlman kè, anouvo, i kontan dè pwisans a Bondyé la ki tini pou tann é konprann kè Bondyé mèt apòté a sé sen-la. Éfézyen 3 la, vèsé 20 é 21 la. Chak fwa, chak fwa kè pwoblèm ka mèt on présyon si nou, chak fwa kè nou pé tanté dè fè, kè nou adan on ladoutans, nou pé fè on biten, nou pé sonjé sa ki maké adan sé lapriyè plen fòs la, sé lapriyè-la sa dè Pòl, ki sé dé lapriyè ki vivan. Apòt-la sa ki lajòl la, Pòl, i ka hosé nivo a sa kè nou ka vwè si lign a gran lorizon-la, dè sé plan-la é dè sé gras a Bondyé, ka fè nou sonjé kè, kèlkanswa sa kè nou ka viv alèkilé, nou adan-y, nou bèl é byen la adan plan-la final a Bondyé. Éfézyen 1 vèsé 9 é 10 la. É kè pwisans sa i ka travay andidan an nou. Wi, i ka pòté mannèv, i ka travay pou nou. Wi, Mèt-la ka travay pou nou. On kèsyon kay pozé la, é yo kay ban nou on lidé pou jan pou nou fè. Mi kèsyon-la. A ki sé bénédisyon a Bondyé ki, pou bon, enpòtan pou zòt, kè zòt ka tyenn a yo? Zòt ka tyenn a sé bénédisyon-la sa? Fè èspò-la sa, èspirityèl la, dè antréné zòt a ékri on lapriyè a louwanj pou louwanjé Bondyé pou sé bénédisyon-la sa. Èspò èspirityèl, mé on maké ki vré, vréman maké-y. É sé pawòl-la sa ka maké fen a lèson-la. É nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, si nou pa konprann, nou pé janmen konprann. An pa kwè sa pé pi klè ki sa. Tout moun tini an kè. Tout moun pé lésé Jézi Kris travay adan-y. Tout moun pé lésé Jézi Kris antré pa Sentèspri-la. Si ou ka kwè an Bondyé, ou pé pa pa lésé-y antré an kè a-w. É i pé pa pa ba-w fòs adan tou sa kè nou ka viv, tou sa kè ou ka viv si latè-la. Mé rété adan plan a Bondyé. Bondyé ka travay pou nou, é sa kè i ka fè la, nou pé pa péyé-y pou sa. I ja péyé sa pou nou. I ja péyé sa pa san a-y si kwa-la. Sé on travay kè i ka fè pou kè nou rèsté sové. Mé sé toujou, toujou nou ki ka désidé, an final di kont, èskè nou ka rèsté an plan-la sa. Onè, louwanj é glwa-w, Papa, pa Jézi Kris é adan Sentèspri-la, mwen priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm.